और भाई लुगा। हाँ। बढ़िया। कितरे काई त्योहार की तैयारी कितरे काई चल रही है? बस बढ़िया है, डगे गयो तो मूं जो राख्या है क्या ने, ये लायो हूँ। अच्छा। हाँ, अबे दिखना दिया थोड़ी और हांस पड़न पे रहते तो मेहंदी देनी और काई। हाँ, मेहंदी, मेहंदी तो मारे भी देनी है। गाया, दो चार गाया है दिगाड़ी जो मेहंदी दे रहा। अच्छा। हाँ, ने फिर दीवा हिवा लगा लांगा ने। मेहंदी तो इन्हें फिर अगर उठने फिर तो मारे वहाँ डगे जानो यार, खांडा लेने आनी। अच्छा, डगे जावा, खांडा लानी है? लाने यार खांडा। अरे यार, तो डगे तो मूं भी सालो, मारे फटीका लाना है दिवाली का यार। चंगा। अब फिर तो लाना से पड़ेगा। हाँ यार। मूं तो ले आयो फटीका हटीका तो, राख्या लेवा गयो तो ने, फटीका भी ले आयो। अच्छा। ने फिर आवी। हाँ। ने फिर हांस का हद्दी भी हुणो, ताकि धनु का हद्दी उठनो फिर। हाँ, धन का दुख उख भी तो देणो। हाँ, दुख सबे राम राम शाम शाम कहणो पड़े है त्योहार पर को। मतलब डगे जाओ तो मूं भी यही सालो यार। तो ले चलांगा नी डगे तो साल मारे कहे कि यार पतंग लाना। अच्छा, हाँ। पतंग भी लाना। फिर मन के घंटा खान बाद फिर वो आवरी ने हकरान। हाँ, हाँ, तो हाँ। फिर पतंग भी तो उड़ाना अपना है। हाँ, पतंग हाँ, तो यार। जलेबी लेबी काढ़िया कन काढ़िया में फंटा पे। हाँ, जलेबी काढ़े है, क्यों नहीं काढ़ेगा? काढ़ेगा, जलेबी तो घणी काढ़े है जलेबी के। जलेबी घणी हऊ लागे यार। हाँ। जलेबी है नी, वास्तव में हकरान के दन जलेबी, पर वो जैसे आप ये जलेबी वाली भी खाई ला नी। हाँ, तो फिर वो मारे आता, मारे ये बलिया ही लेकर तेरे मोड़ा सोड़े फिर। बलिया तो धनुका पे हांस का सोड़ेगा नी अबे। हाँ। हाँ, हाँ, से अबार, हाँ, अबार बलिया सोड़ी, तो धनुका होली बलिया। होली बली जा। हाँ। और काई? या बात है, अबे तो ये पतंग तंग दपोर का अंदाजा ने उड़ावे। हाँ, ने फिर दपोरा फिर तालाब पे साले तू, बलजा हपड़ाना मारे। हाँ, बलजा तो हपड़ाना बलजा तो मारे भी तो हपड़ाना है। ने फिर गोरधन भी थीपणा। भी गोरधन थीपे आवना में फटीका मिली मिली उड़ावा, अभी तो उड़ा है। हाँ, उड़ावा। मस्त राखी बनावा। हाँ। हम मस्त राखी भी मनावा ने फटीका भी फुड़ा अभी। हाँ। अच्छा मनावा ने त्योहार। मस्त। त्योहार तो इधर फुल फाली मनाना है मुंडे अपना। तो सालो फिर यार, मूं मारे कई राखी बंधाड़ा जानो। अच्छा, राखी बंधाने नहीं के? अरे सालो यार, मारे मोड़ो एरो मूं राखी बंधाने फटीका फुड़ूंगा यार। हाँ। ये डगे जो भी खांडे वांडे लाने हो तो ले आओ। खांडा लाने में भी गाय मेहंदी देनी। हाँ यार। काम न गया मार। ने फिर धनुका होली भी बलेगा यार, फिर सालो होती है। धनुका होली बलेगा, सालो सालो। कई मतलब? कई मतलब कौन बेवादी कई नी रहेगा। कई नी रहेगा, त्योहार मनावा ये तो सही। कहेंगे यार, बेवा तो कई खाई दो।